ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ቃዝረ ሰላመቼ። ዲብ ቀደም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግና እንብት አኽባር ለሰዓት እቀርብ እልኩም። እብ ምናሰበት 30 ሰነት ፊቃዶ ዐመልየት ፈንቅል ለትነዘማ ጅግራ ሰር ማራቶን ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ለትመጽእ ጅምዐት ዮም 7 ፌብራይር እት መዲነት ባጽዕ እግል ልግባእ ከምቱ ወጠንያይ ፈደሬሽን አትሌቲክስ ኤርትርያ ሐበራ። ለፈደሬሽን እግል እርናታ ለሀበዩ ሐብሬ፣ እት ክለን ዐዶታት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ዐዙመት ከም ተልአከት፣ አስክ እላ ኢትዮጵያ፣ ታንዛንያ ወግብለት ሱዳን መጃግረት እግል ልልአካ ከምተን ከም አከደያ አትአመራ። ለ21 ኪሎ ሜትር ለገልብብ ጅግራ ምን ድዋራት ጥዋሎት እንደ ትበገሳ፣ ፈንዱቅ ደህላክ እንደ ኬዳ አስክ ሚነት ባጽዕ ከም አታ፣ እብ መክተብ ማሪታይም ወስጋለት ቀጣን አስክ ጥዋሎት ከም ለአቀብል ወእት ክልኤ ዱረት ከም ተምም ሸርሐ። ወጠንያይ ፈደሬሽን አትሌቲክስ ኤርትርያ እንደ አትላ፣ ምስል መመርሐይት ልጅነት ዒድ ፊቃዶ ዐመልየት ፈንቅል መትዓዋን መዳላዩ እትሙም ከም ህላ እንደ ሐበራ፣ ኤርትርያ እትሊ ጅግራ እሊ ኦሎምፒክያም ለልትረከቦ ዲቦም ርያድዪን እግል ተአትሻርክ ከምታ አፍሀማ። እተ ሙናሰበት ርያድዪን ከርስ ዐድ ለሻርካ ዲቡ ጅግራ ሰር ማራቶን አዋልድ እግል ልግባእ ከምቱ ማሙር ህላ። እተ ሐልፈት ሰነት ሙናሰበት ዐመልየት ፈንቅል ዲባ ገብአ ወርያድዪን ከርስ ዐድ ሌጠ ለሻረኮ እቱ ጅግራ ምን ውላድ ተብዕን ኦሎምፒያይ አትሌት ዮናስ ያዕቆብ፣ ምን አዋልድ ህዬ አትሌት ናዝሬት ወልዱ ከም ተዓወተው ልትፈቀድ። ናይ ዮም ዓመት ፊቃዶ 30 ሰነት ዐመልየት ፈንቅል፣ ፈንቅል እግል ዐማር እበ ትብል ሰቅራት ምን ዮም 7 አስክ ዮም 9 ፌብራይር እግል ትግባእ ቱ። እት ዐድና ወእብ ፍንቱይ ህዬ እት ግንራሪብ በሐር ለህሌት ሓለት ጀው ወገማል ብቅል አንበጣ እግል ልትዋለድ ዲበ ውጢት ሰበት ህሌት፣ ምን ቅሮራ አስክ ባካት ገልዐሎ ጋብሆት አንበጣ ልተላለ ከም ህላ ውዛረት ሐርስ ሐበረት። እተ ውዛረት ወኪል ሐብሬ አንበጣ ባዶብ ሻበት ሰላም ተኽላይ እብ ክሱስ ለቴለል እተ ሀበተ ሐብሬ፣ ምትርሒብ ድዋራት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ትሉሉይ ድድ አንበጣ ጅህድ ጋብእ እማ ህላ ልሳዕ ምን ፈርሀት አስሐብባ አንበጣ ሕሉል ከም ኢህላ ሸርሐት። ሻበት ሰላም እት ትወስክ እተ ዲብ መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ወመዓደይ ምሒጥ ህንድ ወበሐር ቀያሕ ለህለያ ድወል ለህላ ቴለል ዘህረት ወወራር አንበጣ ባዶብ ልሳዕ ለተአፈርህ ከምታ ትሸርሕ፣ ፍንቱይ ግብለት ምፍጋር ጸሓይ እንክር ዐድና ምን ድወል ግዋሬ እግል ልትዓዴ ትሉሉይ ወራራት አንበጣ ልትመዳመዕ ሰበት ህላ፣ ሰነት እብ ግዲዳ ፊራሮ ጋብሆት አንበጣ እግል ትተላለ ከምቱ አብርሀት። ኤርትርያ እግል እላ ዘህረት አንበጣ እብ ድቀት ከም ትታብዓ ለሸርሐት ሻበት ሰላም፣ እብ ደረጀት መንጠቀትማ መዓወነት ድንያይት መነዝመት ነብራ ውዛረት ሐርስ፣ ምስል ለከስሰን መአሰሳት እብ ትሉሉይ መትባዳል ሐብሬ ከም ገብእ አከደት። እብ ፈድል ለገብእ ህለ ትሩድ ወራታት ጋብሆት አስክ እላ፣ እት አዘራት ለጀሬት ከሳር ከም ይህሌት ለአፍሀመት ሻበት ሰላም፣ እዳራት ከም ለልሙድ ዶረን እግል ለአድቅባ፣ ሸዐብ ህዬ ዘህረት ወራር አንበጣ ምን ገብእ፣ እብ ሸፋግ ዲብ ለእት ቅሩብ ለህለያ መአሰሳት ሐርስ ወእዳረት እግል ለሐብር ትፋኔት። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርካ መትመዳድ መራክዝ ዓፍየት እንደ አድመና፣ መቅደረት ሰብ ምህነት እንደ ወቀላ ወዘበናይ አላት እንደ አምጽአ፣ እተ ልትሀየብ ከደማት እብ ኖዕየት ተቅይር እግል ለአምጽእ ከም ከድም ሐበራ። ምን ዮም 27 አስክ 28 ጀንዋሪ እት መዲነት ባረንቱ እተ ገብአ እጅትማዕ፣ መስኡል ለፈርዕ ዶክተር ሐየሎም ኪዳኔ ምስል ሰብ ሽርከት፣ ጅሃት ወእዳራት እንደ ተዓወነው እበ ወድዉ ለጸንሐው ጅህድ፣ ፈዛዐት ወአምር ሸዐብ እት መትነፈዕ መራክዝ ዓፍየት ወዳፍዖት ሕማማት ከም ዜደት፣ መትመዳድ ከደማት ዓፍየትመ ሰበት ዜዳ ሸዐብ ምን ቅሩብ ልትሳረ ከም ህለ እት ለሐብር፣ እተ ሐልፈ ስኒን ለትረከበ ተጃርብ እቱ እንደ አተንከብከ፣ ለትሀየብ ክድመት ዓፍየት እብ ኖዕየታ እግል ትስኔ ልትከደም ከም ህለ አከዳ። ደዓመት ሐምስ ሙዲርያት ለትጀረበት መቃርሖት ዓፍየት እት እስብዳልየት ለትወሰካ አላት ሐዲስ ወመቅደረት ሰብ ምህነት፣ ሙጅተማዕ ለቀ ነዳፈት ድዋር ወሐካይም አጋር እት ባልሖት ለመሐገዝ ዶር ውቁል ከም ዐለ እግሎም ለሐበራ ዶክተር ሐየሎም፣ እብ ፈድል ለረክብት ለህሌት ፈዛዐት ሸዐብ ወመዓወነት እዳራት እብ መጆብ ገሽለት ለልልዔ ወለትርአ ሕማማት ከምሰል አለቡ አከዳ። ወዚረት ዓፍየት አሚና ኑርሑሴን እብ ጀሀታ፣ እተ አቅሊም ምስል ለእት ዘይድ መጽእ ለህላ ጠለባት ከደማት ዓፍየት ለልሳንም ተውዚዕ ሰብ ምህነት ወአድውየት እግል ለሀሌ እብ ለትወቀለት ልሸቀ ዲቡ ከም ህላ እት ተሐብር፣ እት ሐልፋ ሰኖታት መዓወነት መአሰሳት ዓፍየት፣ እዳራት ወብዕድ አጅህዘት ሕኩመት ወሸዐብ ለሸቃ በራምጅ እግል ልትሐፈዝ ወልሸቀ እቦም አትፋቀደት። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ እት ገሌ አውካድ ለሳድፍ ሕዳን አድውየት ሐል እግል ልትባሰር እሉ፣ እብ ቀረፍ ወእብር መባኒ መአሰሳት ዓፍየት ሕስር እግል ልትሀየቦ፣ እተ ረዪም አካናት ወሰክ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልትበኔ ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። እት መጃል ዓፍየት ርኩብ ለህላ ሰርገል ለለአትናይት ክምሰልቱ ለሸርሐ፣ ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ አሰይድ አብርሃ ጋርዛ ህዬ፣ ከደማት ዓፍየት እግል ልርሐብ ወተቅዪር ኖዕየት እግል ልግባእ እቱ እተ ገብእ ካድም እዳረት አቅሊም ምነ ልጠለብ እግል ታግደ ከምቱ አከደ። እት ሙዲርያት አቁርደት ወዐዲ ኳለ በራምጅ ዐማር እግል ሰርገሎት ለፈግረ ስታቲባት ምስል ስካን ወለከሶም አጅህዘት ሐቆለ ገብአ እጅትማዓት ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል አንበተ። እት አቁርደት እተ ገብአት ተቅዪም ሙዲር ለሙዲርየት አሰይድ ኢሳቅ ጥዑም እተ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ ደዓም ስቱት ለዐለ በራምጅ እብ ፈድል መሻረከት ሸዐብ ውቁል ወቀዩ ሰኒ ከም ሰርገለ፣ መትነፋዕ ሸዐብ እት መአሰሳት ከደማት ህዬ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ሰኒ ከም ልትቀየም አብርሀ። አድመኖት ነዲፍ ማይ ሲቶ፣ ብንየት መዳርስ መአንብታይት ደረጀት ዲብ ሐዋጉ ወጉስጥ፣ አስንዮት ሸዋርዕ መዲነት አቁርደት፣ ከምከሞት ደገጊት ከምሰልሁመ አትመሞት መአሰሳት ከዚን ወአብረዶት ሐሊብ አቁርደት ምነ እትለ ሰነት ጎነ እግል ልግበኦ ሕሱባም ለህለው በራምጅ ከምሰልቶም አሰይድ ኢሳቅ ሸርሐ። መሽተርከት ዲብ ሀበው ረአይመ ተውዚዕ አራዲ ሰከን እግል ልትአንበት፣ ከጥ ፌሽት ርስሓት አቁርደት አሳናይ እግል ልግበእ ቱ፣ ከደማት ሸንኮት ግማመት ወአቅሰኖት እሳት እግል ለሐሶሴ፣ ከምሰልሁመ ዘበናይት ምሕራድ ንዋይ እግል ትትበኔ ለልብል አራእ ቀደመው። እብ ጀሀት ብዕደት መዲነት ዐዲ ኳለመ ዲበ ገብአ እጅትማዕ ሙዲር ለሙዲርየት አሰይድ ዐንደመስቀል አድሓኖም እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ደዓም ዲብ እዳራት ደዋይሕ እንዳ ገርጊስ ወፍቅያ ጭቀምጤ ለጀረበ ዘርእ ሕሩይ ናይ መሼለ እብ ሐረስቶት ከብት ከም ረክበ፣ እት 13 እዳረት ደዋይሕመ ዝያድ 4000 ዓኢለት ምስተርሓት ከም ሸቀየ፣ እግል ዓኢለት ሹሀደ ህዬ ናይ ሰላዲ ወብዕድ ሰዳይት ከም ገብአ አብርሀ። እምበል እሊመ እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ በቲክ አዝረአት፣ ነዳፈት ድዋር ወብዕድ ወራታት ለረከዘ ኬዋታት ከም ገብአ ትሸርሐ። ዮም ዓመት እተ ገብእ ወራታትመ ንቃሽ ገብአ። እብ አሳስ እሊ ስታት ተውዚዕ አራዲ ጤሳት ብሩር ወአድመኖት ማይ ሲቶ ነዲፍ ምነ እብ አውለውየት ለልሸቀ እቶም ወራታት ከምቶም አከደ። እት እቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ለተአንበተ ሸዐብ ለመርሑ እብ ሕበር ለገብእ በራምጅ ነዳፈት ለተአትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ከም ህሌት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ እቅሊም ሐበረ። እተ ፈርዕ መስኡል ውሕደት ዓፍየት ድዋር አሰይድ ዐብዱሰላም ናስር እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዐቂብ ነዳፈት ነፍስ ምን ገብእ ወቀነብያት እብ ዓመት ምን ብዙሕ አምራድ ዐደዮ ወፍንቱይ ህዬ ምን ሕማማት ፍጋር ዕንታት ወቀርበት ከም ለአነግፍ እት ለሐብር፣ ምን ሰነት 2009 ለተአንበተ ሙጅተመዕ ለመርሑ በራምጅ ነዳፈት አስክ እለ 96 ደገጊት እት ዐመል ከም ወዐለ፣ እብ ፈድሉ ህዬ እብ ርስሓት መጽእ ለዐለ ሕማማት ከም ነቅሰ አብርሀ። አሰይድ ዐብዱሰላም እት ደንጎበ፣ ደዓም እብ ደረጀት ለእቅሊም እተ ገብአ ወዐለ ኩሉ ደገጊት እተ ሰነት ለሀ ሙጅተመዕ ለደይሩ በራምጅ ነዳፈት ድዋር እብ ንዙም አግቡይ እግል ለአንብት እብ አሳስ ለሐልፈ ቀራራት ለበራምጅ እቡ ለቀንጽ ዐዶታት ዐደዱ አጊድ ከም ወሰከ፣ አስክ እለመ ለይአንበተው ስካን 13 ድጌ ህዬ ዮም ዓመት እግል ለአንብቶ መዳሊት ዋድያት ከም ህለየ ሸርሐ። እት እቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ 109 ደገጊት ህለ። ስካን ሙዲርየት ማይ ዓይኒ ምን ኮዓቲት ዐዲ ባሪ እንደ ኬደት አስክ ሽብህ መዲነት ማይ ዓይኒ ለተአቴ 20 ኪሎ ሜትር ለሪማ ጽርግያ እብ ኬወ ለአሰኑ ህለው። እሊ እብ ሸዐብ ደዋይሕ ገሃድ፣ ዐዲ ጎዶ፣ ሽብህ መዲነት ማይ ዓይኒ ወእተ ድዋራት ሸቁ ለህለው ሸቃለ ሕኩመት ገብእ ለህለ ኬወ ክል ምዕል ዝያድ 500 ነፈር አዳም ሻርክ ዲቡ ክም ህለ፣ አስክ እለ ህዬ 5 ኪሎ ሜትር ታመት ክም ህሌት እግል ልትአመር ቀድረ። ለመሽተርከት እተ ሀበው ረአይመ፣ እለ ጽርግያ እግል ስካን ለድዋራት መርሀዮ ዐባይ ከምተ እት ሸርሖ፣ ሸዐብ ብዙሕ ልትከሰእ ዲበ ከም ህለ ሸርሐው። ጽርግያ ኮዓቲት ማይ ዓይኒ እብ ማይ ሰራው ምን ገይሳ ሐድ 32 ኪሎ ሜትር ከም ትበጽሕ፣ እብ ዐዲ ባሪ ላኪን ምን 17 ኪሎ ሜትር ኢትረይም። እለ ክርን ገቢል እርትርየ ተ። እትለን ለሐልፈየና ሰለስ ምዕል እት እቅሊም ቤኒ ናይ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ ስሉሓም ሚሊሻ እበ ወደዉ ህጁማት 36 አብርያ አንፋር ከም ትቀተለው ሰብ ሰልጠት ለደውለት አጠመሮ። እምበል እሊመ እበ ህጁም 15 ነፈር እብ ክቡድ ከም ተሓከረው ለከበር ለአክድ። ዴሽ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ እት ረአስ ለስሉሓም መትቃወመት ህጁማት ትሩድ ወዴ ክም ህለ ዲብ ልትአመር፣ እሊ እት አብርያ ገብእ ለህለ ቅታል ከም ረድ ፍዕል ናዩ እግል ልግበእ ከም ቀድር ሸርሕ ህለ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ መዲነት አልቁድስ ለኢትትጨረም ክፋል እስራኤል ከምተ ለሸርሕ እቱ ለአፍገረ ክጠት ሰላም ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ምን ሕኩማት ድወል ናይለ መንጠቀት መቃወመት ሳደፈየ። ዲብ ዮም 28 ጃንዋሪ ርኢስ ትራምፕ እግል ርኢስ ውዘራእ እስራኤል ቢንያሚን ናታንያሁ እት ዋሽንግተን እንዴ ዐዝመ ሐቆለ ወደ መፋህመት እተ ለአፍገረ ክጠት ግንራሪ ሙዳቅ ጸሓይ ምድር እርዱን ወመዲነት አልቁድስ እብ ተማማ ክፋል እስራኤል ለወዴ ቱ። ሕኩመት እስራኤል እግል እሊ ኸጠት እብ ተማማ ከም ትትከበተ ወተአይደ ወእት ዐመል ከም ትተርጅማ ቱ ርኢስ ውዘራእ እስራኤል ቢንያሚን ናታንያሁ ሕቡር ለህለ። ምናተ አምዳት ፍልስጢን እግል ለኸጠት ለአኬት ኸጠት ናይ እሊ ዘበን እት ልብል ሸርሐ ዲብ ህለመ ርኢስ መሕሙድ ዐባስ ህዬ እግል እትፋቅየት ኦስሎ እት ብቆት ለትካሬ ዋጅብ እት ልብል ሸርሐየ። መትንሰየትና መክባር ዲብለ ታም ህለ። ዘህ ህዬ ምስለ ተለ ለጽበጥ በራምጃትና። ጸብሐት ኬር ወበርከት።